اللهم آمين يا رب العالمين، হে করিম, হে রহিম, হে রহমান, হে করিম, হে রহিম, হে রহমান, কাঙ্গালের মতো হাত বাড়ানি কবুল করো। আমরা গুনাহগার অকল, তুমি আল্লাহ মেহেরবান। খালিক ও মালিক ও আল্লাহ করিম ও গফফার, খতাকার বান্দির সঙ্গে আল্লাহর কিসের বিচার? রহমানের বন্দা আর উম্মত নবীর, পাপরাশি দিয়াছি হুজুরে হাজির। ভালা থাকি বুরা থাকি আল্লাহ, তবুও তোমার, পাপী বলি পায়ে ঠেলি না করিও। দুশমনেরও, দুশমনেরও তরে যার আছে বহু দান, আমরা কেনে আশা ভেঙে হইমু হয়রান? খালিক ও মালিক ও আল্লাহ করিম ও গফফার, সকলই করিতে পারো কুদরতে তোমার। মোহাম্মদী দিলে রূহে আল্লাহ আমরারে করি দেও ফানা, মদিনাতে ফিরি যেন হইয়া দেওয়ানা। বেহুশ ও মস্তান করো আল্লাহ আমরারে সুগন্ধে নবীর, শাহ আবু মোহাম্মদ অলির খাতির। তুমি ছাড়া কার কাছে করিতাম রুদন, তুমি বিনে কে বুঝিত আমরার বেদন? তুমি বিনে কেউ নাই, আল্লাহ দিলে আগাইয়া, কোথায় যাইমু ঘুরিয়া আইমু ঘুরিয়া ঘুরিয়া। আল্লাহ, দীর্ঘক্ষণ সময় তোমার বন্দা অকল লইয়া তোমার তজকিরা, আল্লাহ, তোমার গুণগান গাইছি, তোমার হাবিবর। আমরার এই গাওয়ারে কবুল মঞ্জুর ফরমাও। বেয়াদবিরে মাফ করি দেও। আল্লাহ, এই এলাকার যত মা বোন অকলে বাড়িত থাকি বইয়া হুনছইন, তারার হুনারে কবুল ফরমাও। পর্দা যারা তোমারে ডরাইয়া করইন, এরার আমলর মধ্যে ইজাফা করিয়া নেক আমলর তৌফিক বেশ করি দেও। এ আল্লাহ, এখনো ডরাইয়াও ডরাইতে না, এরারে ডরাইবার আর পর্দা করবার তৌফিক আতা ফরমাও। ও মায়ার জাত, মা জাতিরে বা আল্লাহ, নবীজি হুজ্জাতুল বিদার মধ্যে মা জাতিরে আগলাইয়া কইছইন, "وعاشروهن بالمعروف"। আয় আল্লাহ, আজকের এই জলসায় হাজারে কবুল ফরমাও। আল্লাহ, ইমাম সাহেব হুজুররে কবুল ফরমাও। আমার মুহতামিম হুজুররে কবুল ফরমাও। এই জলসারে তৈয়ার করতে টেকা দিয়া, পয়সা দিয়া, হক দি, পরামর্শ দি, সময় দিয়া, মেহনত করিয়া যত আগুয়াইয়া দিছইন আল্লাহ, সমস্ত পরামর্শ আর মেহনতরে কবুল করো বা। আয় আল্লাহ, যত অকল জড়িত করে আগে চান্দা দিলা, আগে দিছইন, এখনো দিছইন, আরো দিবা, মা বোন অকল থাকি লাগাইয়া, তারার সদকারে রহমতর জরিয়া বানাইয়া, পয়লা মুর্দা অকলরে আলমে বরজখর হালত কবরো মায়া করো, ইয়া আল্লাহ। এর মাঝে জিন্দা অকলরে সওয়াব দি মালামাল করি নেক আমলর তৌফিক দেও, ইয়া আল্লাহ। আল্লাহ, গুনাহগার, খতাকার, সিয়াকার, যত সদা দিও তোমার। তোমার আলী আহমদর গুনার বায় চাইয়া নারাজ হইয়া দুয়ারে ইটা মারি ফালাইয়া দিও না, ইয়া আল্লাহ। হে আল্লাহ, বিচ্ছেদে বিচ্ছেদে হইল জিন্দেগানি শেষ, কাছে আছো তবু কিন্তু না পাইলাম উদ্দেশ। তোমা হইতে বহু দূরে পড়িয়াছি আমি, তোমা হইতে বহু দূরে আল্লাহ পড়িয়াছি আমি, কোনো মতে নিকটেতে নিয়ে যাও তুমি। ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ، آ پڑے اب تیرے در پر یا الٰہ۔ نہ مومن ہو نہ مومن کی امیری، رہا صوفی گئی روشن ضمیری۔ جان بخش ضمیر عصیان من شد، گناهم موجب حرمان من شد. بی‌گناه نگذشت بر ما ساعتی، با حضور دل نکردم طاعتی. আমরার জীবনর তামাম গুনাহ থাকি শর্মিন্দা অইয়া তওবা করলাম, আর গুনাহ করতাম না, আমরারে মাফ করিয়া দেও। আল্লাহ, আনা খুজায়, আনা মাঙ্গায় আমরারে তুমি মুমিন অকলর উপর দিয়া ইমানর দৌলত, ইসলামর দৌলত দিছো। আল্লাহ, আমরার গুনার কারণে শয়তানর হাওলা খানো পৌঁছাইও না, আল্লাহ, আমরারে দিও না। গুনার গুনার কারণে মাবুদ দূরে না রাখিও, আমরা যদি ভুলিয়া যাই তুমি না ভুলিও। মুমিন কুলে যদি প্রভু জন্ম করলায় দান, মুমিন কুলে যদি আল্লাহ আমরারে জন্ম করলায় দান, মরণ কালে আমরার লাগি না করিও বেঈমান। বড় আশা করি আল্লাহ হাত বাড়াইছি সাঁই, নৈরাশা হইয়া যেন ফিরিয়া না যাই। جزى الله عنا محمدا ما هو أهله صلى الله عليه وسلم. আয় আল্লাহ, সর্বশেষ গুজারিশ, মায়ার নবীজির কাছে আল্লাহ, আমরা হকলর সালাম পৌঁছাও, রওজা মুবারক আল্লাহ, আমরারে দেখা। আল্লাহ, মানুষে বড় আশা করি বারবার, এখনো মকরতলির ঘরে বহুত চান্দা দিছে। সে কোন গাছো আটকাইল, সে বেমারি লইয়া আটকাইল, আল্লাহ, বেউসিলার উসিলা দান করনেওয়ালা আল্লাহ, বেপথিরে পথ রোয়ালে ওরা আল্লাহ, নিরস্ত্রে হেরস্ত্রে দেনেওয়ালা আল্লাহ। আল্লাহ, হাজার হাজার টেকা মানুষে বারবার দেনেওয়ালা প্রবাসী হকল আছে, মা বোন হকল, অনেক ছেলে সন্তান বিদেশ, স্বামী, ভাই বিলাতো আল্লাহ, বিদেশ আছে, এরারে সহি সালামত রাখিও। আল্লাহ, গোটা বাংলার মানুষে আমারে যারা মায়া কররা, আমি চিরঋণী, আমি কিতা দিমু বদলা, আল্লাহ, তুমি তারার জমিয়ে মুর্দেগান, জিন্দা হকলরে মায়া করিও। আল্লাহ, ভারতর জমিনর যারা মানুষে আমারে দোয়া কররা, আল্লাহ, আমারে মায়া করইন। ওয়ার্ল্ডর যারা মানুষে যারা আমারে মায়ার নজরে যখন দোয়া করইন, তারারে মায়া করিও। খুসুসান যে মহিলা, যে বেটি মানুষে আমারে দোয়া করছইন আর প্রতিবাদ করছইন, তার নেক হায়াতে তৈয়বা দান করো। আল্লাহ, আমার লগে যারা বেয়াদবি কররা, এরারে সহি সমুজের তৌফিক আতা ফরমাও। আল্লাহ, নবীজি যত খাইরর দোয়া মাগিছইন, আমরা মাগিলাম, দান ফরমাও। جزى الله عنا محمدا ما هو أهله صلى الله عليه وسلم. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. 1 সেকেন্ড। ওয়াজ কার্যসূচি মতো চলবো, আশা করা যায়। আমার গাড়ি অইলো তো আপনারা মুসাফা এবং দোয়ার লাগিয়া দয়া করিয়া করবেন, আমার সময় কম।